Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Amma ba'du, ashabal fadilah, para alim, para ulama, sè abdhina ta'dhimi tor ta'ati, para kiai, para asatir, para masayikh, tor jhughânan onjhângan, para tatangghâ sè sempat èonjhâng tor jhughânan sempat hadir è majelis ka'dinto, abdhina sanget amolja'aghi, wa nakhussu bi dzikri sadhâjâ rombongan Jam'iyatul Hadrah Barakatul Usman dâri Dhisa Duko Tèmor sè pimpinèpon Kè Haji Abdul Waris, jhughân abdhina sanget amolja'aghi. Kirana tadâ' kalimat sè langkong parjhughâ abdhina ngatorraghi kajhâbhâna kalabân talaffuz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Amarghâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto, salaghi kaparèngan nè'mat langkong parjhughâ, tor samporna èngghi ka'dinto nè'mat iman tor Islam, tor jhughânan nè'mat sehat, sehingga sempat abdhina sareng ajunan saka'dinto bisa nyambhâdhâni onjhânganèpon Bapak Busarianto sakaluarga dâlem rangka walimatul walidah, tor jhughânan akikah sè ka'dimma cucuèpon, kompoèpon èngghi ka'dinto è malem mangkèn ka'dinto ampon kèngèng pa' bhârârèpon sè asmaèpon Ilhanum Syahris Maizaro. Ka'dinto manabi nyamana kana' mangkèn bâk akè' carèngkè' cè' lanjhângnga. Shalawatullah wa salamuhu, moghâ-moghâ totop kator mon junjungan kita Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè ka'dimma beliau ampon abhâkta abdhina sareng ajunan dâri alam jahiliyah nojjhu alam èlmiyah, sehingga abdhina sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto bisa dhâddhi orèng sè iman tor takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekaligus menjadi insan yang berakhlakul karimah. Hadirin onjhângan sè abdhina sanget amolja'aghi, sapèsan abdhina bit asmaèpon Bapak Busarianto sakaluarga sanget mator sakalangkong moghâ ajunan atas rabuèpon lang-nyellang bâkto sè sanget padâtèpon. Samoghâ Sang Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kaikhlasanèpon para ajunan, tamaso' atambâna ibâdâ, moghâ Allah sè tarèma. Amin. Allahumma amin. Tor jhughânan sèngghâ bâdâ hal sè korang nyampornaaghi, korang parjhughâ, saè kalènggiyân sè èpangghi, tor sè bhâkal èpangghi ka'dinto korang nyampornaaghi, ta' sasowai sareng harapanèpon ajunan, bit asmaèpon Bapak Busarianto sakaluarga, nyo'ona ma'af, nyo'on sapora salangkong rajâ. Karana para ajunan ka'dinto hadir dâ' tempat ka'dinto, para ajunan ampon mamènnoè dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa idza du'iya ahadukum ilal walimati falya'tiha." Narèkana para ajunan èngghi ka'dinto èondhâng dâ' kawalimahan, maka bânnè ghun pantes wajib ajunan hadir dâlem hal ka'dinto, abdhina sanget mator sakalangkong. Maka è dhâlem hal ka'dinto, tantoèpon pangarep pamondhut dhâri Saibul Haja, Saibul Da'wah Bapak Busrianto sakaluarga. Mudah-mudahan pottrè è malem mangkèn ka'dinto, ghi ka'dinto pottrè yang pertama dhâri Ananda Muhammad Yazid, sè asmaèpon ghi bhâghus ghi ka'dinto, samoga padhâddhi pottrè sè salèha. Amin, Allahumma amin. Sesuai sareng dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah." Bahwa dunya ka'dinto ada suatu perhiasan. Perhiasan yang sangat baik, sè palèng bhâghus, èngghi ka'dinto al-mar'atus salihah. Pottra sè salèha, mangkèn ka'dinto pangarepèpon. Dhâddhi, mèlana ka'dinto nyo'ona sambhungan du'a, sambhungan shalawat, moghâ ajunan sèngghâ pottrè sè èsokkori malem mangkèn ka'dinto èpadhâddhi pottrè sè salèha, èngghi ka'dinto sè tundhu' dâ' parèntana Allah, tundhu' dâ' rèng seppo duwâ'na, tor jhughânan dâ' para tatangghâna nyelleppaghi, èngghi ka'dinto tor jhughânan èpadhâddhi manossa sè aghuna mongghu bhângsa tor naghârâ langkong-langkong dâ' aghâma. Amin. Allahumma amin. Salanjutèpon èngghi ka'dinto acara walimah ka'dinto èkabit sareng Ummul Kitab, èlanjutaghi sè èngghi ka'dinto shalawat bil qiyam, èngghi ka'dinto sè bhâdhi bhâkta sareng rekan-rekan èngghi ka'dinto Barakatul Usman, Jamiatus Barakatul Usman sè dhâri Duko Tèmor. Salanjutèpon èngghi ka'dinto paosan du'a abdhina ngator dâ' sè molja Kè Muhammad Sawi. Saka'dinto dâ' abdhina atas sadhâjâ kakorangan nyo'ona sapora. Manossa biyasa tantoèpon bânnya' korangnga. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.